Payit naakis qoya shakuris uttabaka wogustaba naayedu programana aidit batakite akmba yabe. Payit kino gemkite do hakma issun programana itkis dafa potsan besh naakiso yesoche, defa ba naakisteno. Issun bozuna attinte nyegaba akurabaka. Hakma ba programana bozuska na belacho zelleq akurabaka. Micasa qaysuko selamne bahir. Ngi woka kiza, programa saso markinka woka etkiste afa ispotan besho. Kafi yabar kuskis televizhina, dianka ach woskiso bazka kite, kiste afa ashtu kiba genchuna ushkush atsin kiba nogo kiza. Hakma issun bozuna attinte nyegaba akurabaka, itsumna isma hambe shishta, programa ka naakis wukamba akurabaka, itkiso naakis kadante, itkis aidu hambeshi, atorsimba nateno. Do hakma nboze, faytinka itega gatsu gatsu itish kiba itsumna woka kiba yabish itma hambesh. Nsum Habtamu Mangasha ged baka, negaba, bahil tourism sport ka ay banda keten negaba. Ay bab nateno. Naayi kateno, ay Naayi kizaba. Yes, haqan haqan katusen ka anas ka yete. Programa na diaba naakisteno. Anasko ship tenne gaba programa na diam bashteno narqo na yabiskis. Do shishkin se habteno nteno. Itishki basata na atsin ta asta kiamute, naakis kadante. Woka kiba yabishi programana potsan besh itkachuna iskesa bish yasogna atsin kite nteno. Do akma Naayi saruskis as micambe ushkush shaaga programana ushkush amkeba gemkeba noguskis bata. Itkana kato akma nogamba naakisteno, gemteteno do tatsute nashkba nteno. Do nashkba ito itishkibana wogusinte itasuna atinte itie gabeshi yasogna atsin kite. Naayi yabuskis get inteno do shaaga bata ushkush amkeba noguskis kiza. Yes, isin saidodus wogute iskesa baka, is baabna occinte, is beyino occinte, is utmbe dinya shaagan besh istasuke ba noguskis kiza. Yeska atos inte get inteno. Naayi yabuskis as micambe shaaga bata ushkus sesin keba noguskis itmam batenta. Keyeso shishkuteno yeratsise. Naayi arqu yabuskis, wi bagizaka. Naayi yabuskis, etsa shaaga ka tego kiba yabteno. Degin nastinte, ashogata, baabsa na bainka, nunguso nastinte, ashinte, shaagan beshi ish pota gata, baab ekel degna na utna ba nateno mabe. Yesi ekel degna hinchi mahite, is baab sho, gena siyabna, is iti wotsinta, nao, yebmiyenya, akomtege, komege gem, is occagata baabusi. Ibareta uttinki, ana uttinki gem, baabuska doduska qoya occinte qayteno, shaagaska is yekizaba. Yeska baabuska, baayika, doduska, qaalu itsinte, gebzu gebzinte, gebzu amte, qaalu amte, qaalu neeruka gebzinte, amte teno. Baayina, baayika, doduska, baabuska, occin kizaba. Yeta ibara yem, yenya, occ, yeta uttinki gem, is occ. Ha, na uttinki o, is gembaka, gena siyabi, kaddu gena siyabi steno. Yeke bizaba. Isso, is nyabim teete, baabsna, degin baabna occamba. Isso degin benya occamba. Yeska teete na naakus kaddu yabin, siyas kateno kiste ite gizaba. Gwata tego kibateno. Gobu saacagata, siyaska qayite teete. Iste gagata, yabiye kiyo gem, yabiye kiyo gembaka, mela potite. Ish gem, mela potite gembaka, iwukte, etsa mang do kibateno. Iwukte, naaksna yerish marinte. Gembaka, ikis yegaba nogna, na tuso kibana, yirish yena maramba. Gem sochu. Is occagata ai, it maaragata naakis maambanteno. Kaddu siyabiskis, aashikin. Do yes santa irta kaibateno, naw maara banateno. Qayite shigambaka, kaddu yabiskis kalmamba. Kalmte qayite. Haqa naakis negaba, nogun nogun beshi, fiqa hadatsinte, fiqa da occin kizabaten. Daga occin kiza. Inchi maye naakis ma hambesh, gemtes, okush occagata, bayo, yirish yegem, occwa, ish galittenos kizaba. Baabuska, ha yegaba genas yabuska, nogun iska gata, gatsuteno, nungus baab yegamba, genas yab yete, sana gatateno. Yeska sante qayite, yiret gambaka, yegaba yabi. Ikish maga negaba, is nogun kizabateno. Uizi it maga kizabaiteno. Yen uizna purinte, naakis komte gamba shiteno negaba gem. Uizna naakis titan beshteno negaba gem. Yes, irishe uiz maga kaibateno gemte baabs miarde. Tene te gach gach te do genas yabs qayite teete. Dahin kaddo inka yete. God niyete ikis gachin teno nte gaba. Haqo shipte negaba naakis teno gem. Is occagata. Do gachwa gebzu gebzinte. Qaalu amte. Do god ikisi nchi mawqote. Baqa ikis wadana shante ikis yete teno. Nagachaba. Haqo kalmite. Nungoso naakiska iska ziyama tara kiza gato. Ziyama akuram bateno. Degin yote gambash teno. Ziyama tara kai gagato. Natso kiba nateno ushigam. Keyeska gwata, gwata bainka baabuska degin na uccan bateno. Degin na uccite ne. Yeta ikel dodna utnishki. Yirish genas yab maka yega bateno gem nis occ kata. Degin is uskiza bagato. Is utna utna bagato. Mbaye mbabe. Yet na magam ten jaji teno. Masham ka mamba na teno shi gambaka. Ko ka den qayega ba. Genas yabiskis qalu, isin qalu wobn qayte. Do firma am xambash, firma am xambash. Nogu astambateno. Giza astambateno. Giza atsinte, giza kayete. Firma am xaqata. Firma gegus kawaqata. Ke gegus ka qayte. Yisin atsi kizabadan. Aitsi yisin atsi deno atsi kizaba. Aitsi ka degin qayambesh. Degin qayambesh gebzu gebzinte. Oot shokinte, oot shokinte. Kashinte yeta umamba. Katsabano yeta umamba. Gebzu wopambash yabish. Eesu wopamba yabish. Yesa amteno. Shaaga amte kizaba. Yeskateno. Bahila ka naakis quwaatsaka shaaga amte kizaba. Naayi saaruskis mushkina komagambesh ushkush tasabaka. Kaddu kutus kis kiza. Yes kaddu kutus kisa xusamite. Ke yes kaddu kuto ibarteno kizabateno. Yisni iriyet gembaka. Degin utn, baabso utn, degin baabska baynka utn. Dodus baynka baabska utn. Yeska te kizaba. Shaagin kizaba shaagin kateno. Xahin naga yirbe eti gambaka. Degin utnwa, degin baabo utnwa, degin baayo utnwa. Giida ka gishinte. Kutu bata kotn. Hayqid nabashi te kizabaka. Ye hayqid naba tegibayno. Gishin iskom te kizaba. Gabate yeeki bayna. Tamar xus ite yete yeeki bayna. Gishin iskom kom tete. Ziyama ma kom tete achinte. Yis nayin ikish hayaqata. Ke genas yab as kizabaden. Genas yab yete. Niyakase. Godn baabso baayo gedn qay kutu kizabadeno. Ne, indegena gachinte yeta wushamte. Haqa yeta mot nis. Yirkotn kisha. Teen kay gemte baabso yete baayo gachanbateno. Degin qayegaba nogu yasuteno. Utn kizabaten, nogu shenu kizabateno. Yeska baabus yete iwuqa kita bayn keste. Niya kole indegena ikel doot gishinte komte degno kayabeteno gemte bay maqato. Bay do ke ite gachwa baabus. Etsa iskite baabus yete umte qayte ne. Degno wositega. Degna semwa ish gambaka bay ka baabuka gedno kizabateno. Da kuto gateno i shanus kizaba. Yes ireet gambaka. Yes kun ta istega kateno. Gishin ta iskom ketega. Kaddinya ireet gambaka. Apma shubagata, tosu shubagata. Naanu naanu yete. Warasha gexna bana warashka ye kizabateno. Nasxa badodu, nasxa badodu. Itoska ish ashambash. Umki ish ashambash. Woobki ish ashambash koshna umse. I kapnte natse. Dodu saskise nana ashe gemte. I kap atsin. Yemi ayen warashika, warashaka te yes shaaga kizabateno. Yes shaaga yiribe gambaka. Naakis naayiga baqate naayiga akuro kiza tarikateno. Yes tarikana naakis kayso kiba naakisteno. Yes nogu kante gambeshi. Gatsu gatsu kizaba naayi harqu yabiskis quwaatsana kotnte. Gishin kate kizaba nogu shenu shenguteno. Tsiyatsa kizabateno, kiyas maga spo tagata tsiyatsa kizabateno, kisa tega gata tsiyatsa kizabateno. Kiyas yisin bergin kaqayte tamka sagn, tamka sagn bergin. Yes tsiyatsa kizabateno. Yes tsiyatsa ki tegaqo akrambeshi. Debmiyo degno utnish, baabso utnish, baayo utnish. Umba naakis naayi quwaatsaka shaaga iste gambeshteno mamba. Shaagaka atos naayi saaroskis ushkush ayin kiba ay kizabateno, do gaaraka getin. Yes kiza it tusagato, it mahmbaten ta shishkin siabteno. Naayi abiskis, degin qayagata, kamba komete, tuli komete, gensu komete. Yeska qayte, gebsu wopmte. Genas yabiskis kalmte, dira kizabaten. Kubm genas yabiskis kalmte. Yeska dira amte. Qolla gexaba ashinte. Yeska qolla na gudan beshi. Kome gaba yabiskis yeeki bayteno, yeeki bayteno. E mallaka koshinte um potise, e mallaka nastinte, oot nastise, uquq ishtise, gemte kambaka kaas kizabateno. Kom ishte kizabaka te gabayteno, ite gabeshi, qeemika, nashaka, baabuska, dante kinise gemte, naayika kaas kizabateno. Ayo kizabateno, ay kayo kibateno. Naayi yaabiskis, yeska kaddu amte, kaddu baata kate. Keesiyo ay kamba. Atin siyaabiskiyo, ay kizabateno. Keesna badda amte, atin siyaabis badda, ayo ay kibateno. Ikkatinte ayte teno, shaaga amte kizaba. Yes shishkuteno. Shaagaka naakis naayigma gakkizaba shaaga shishkuteno. Shishku harquteno. Ishi, ustabaka wogustaba Naayi edu programana ay tufata kite akmba yaabe. Do haqmaba programana yesta niskaba naakisteno. Itkis dafa isin ayna potsamte nsanamba akurabaka ay seso. Yesene gema gemkiba ayna itkish potsamba naakisteno. Do ay sam potsam beshishta sanu tenke manba nogu kizabanateno, do itkish ntus samba gatinteno. Ututaba Naayi programana ayitut batakite akmba yaabe. Do itkish ayna potsamte yesoche sanute yegaba naakisteno gatinteno. Programasa niskaba naakisteno, naakiska dan. Kis ayitutambesh woguska atursin banateno. Ma kaddu kutuka Naayi saaruskis ushkush komte gaba shaagaskisa pitinte itmahmba noguskis bazka qayte yisin kiza. Wara shaaget kuba noguskis kiza. Yesi tosus mu shuba gata we naanus iskomta gamba noguna astu kuba noguskis kiza. Yebna utna kay ishgema gatoche asm chamba noge yeskis bazka setamba. Shishkuteno. Yeb na utnokiyo isgembaka, yaabis utnokiba umna umokibaten. Is uma qato kashkushambaten. Yeb na utnokiyo badda nashana is atna qato. Badda te ishagam besh nashana atnte ishqaya qato. Yaabu saasena na utnokiyo gemte oyte. Doduskiso, dodusna atnte tegamba hiteno. Tegamba hiteno. Yaabu kunte nasha nawo, ntoskochina kunte na shaage gemwa. Key akuragato, nasxaba dodu koshtamba utu. Kiza qato, yeta teqayiye. Naakis koshinte, yech umse. Naakis nara nasxaba dodu no, naakis ashe. Yeta teqayiyo gemte, miyarambateno. Miyaram, Naayi yaabiskis giidabas yaabiteno. Atsuwa. Yeta ishi na etsa tega ishgambako. Atsuwa. Na warasha na oyo na utnokiyo, yetno na utnokiyo, na baddateno ishgambaka, yeta teqayiyo. Yes nasxaba, atn siyaabizo nasabateno. Mosh ndegin na nasabaten. Uchu dodus nasxaba qato. Tus nasish, kaddu nasish, nasxaba dodus kisin. Is kakalmte is ashushan beshi. Miyarxo kutu kizabateno. Na tege isgambako miyarxuwa. Na teqayo ishgambako miyarxuwa. Kalman beshi teno. Is dodna ay ashinte, i kap atsinki. Umkosh umki. Baraka shokin umki. Baraka shokin, ashko atski. Yi am, yi gemteno. Naayi yaabiskis, doduskis na shibnteteno. Tos dodna shibnte. Naan dodna shibnte. Abma dodna shibnte. Uk dodna shibnteteno. Naayi yaabiskis haaska spotaba. Yes shishkuteno. Yemi ish utna gata teno do, naanuso iqawo qute, koshuno akurus dehmbata dehnso dehnte isse samba, istos doduskiso isqamamba gemkiba nogu teno itmahmba. Do yeso shishkin siyaabteno. Kiyas dafa kot nta gagata kiyas isman kiba yesm jamba tasona atnte baazi tegemteteno, isi nok nkiba gatinteno. Akurisani so ziya sanamba naakisteno shishtan yegabaka. So kada itmambos taqayte. Iyaabuskis utnte. Ushkush atsmba doduna. We is atsmba dejnya gatinteno. Ziyaamaskis yete ushkush kiyaman beshi, ushkush amkiba noguskis kiza. Yeskisa xusamite, ixus nkiba akura gata itmamba tenta. Tagaba dejn sanu yete, ish iye yaabka, ni ish diyapa kiba mexus kiska isinta akurte ish yegam besh dejn baabuskis, ushkush amkiba nogu kiza. Yesirbe ye, ito xusamite. Haqa dejn dodu sana utnte, dodo dejnya utnte, kom shaaga amte, shaaga shana, sana qata, kaddu atsu. Kubm atsu pot. Pot ni qata yireet gambaka. Wimba yegaba geenas yaabiskis. Baabus mahambaten. Degin baab yirigem ik mahamba gembaka. Ndeg nasha kanaka kiya mambeshi. Teete mahite. Yehin atsi yekiba atsis. Og shambataka. Na ndeg na naka kiya mambeshi. Teete mahite. Saata issi yegamba saatana. Ekish yegamba saatana. Ekish potamba saatana, giizana. Yeska manteteno. Baabis gembaka. Geenas yaabis teete. Niya kase gemte. Yaabiye ki gem. Yaab potsi gem. Kaddunya ka teno. Yes geena siyaabis te kizaba. Wi ba sanaba ko. Degin qwala sho, qolu zamba sho te kiba. Haqa degin qayi te gamba sho. Te gamba geena siyaabis teno. Degin yete, baabska biya inka ish kya mamba sho. Te gamba teno, yes geena siyaabisi. Kaddu ka, kaddu saaninte no is te gamba. Yes kate yete. Ish mahagata, ba i gebzu gebzinte, utun shokinte, uqu amte, uqu siyaaskas umxamba, gwaata, ashku umxamba, eesuka gebzuka gebzute. Yeskis no wobte. Yega ni te yegamba yaabo, yires kome gamba ka. Baabso afala kome gamba. Baansho afala kome gamba. Qan giza kateno, zungu boyinte iskem kome gamba. Wimba giza ka, zungu boyin kome gamba, no kayba teno. Ke bayin ka, degin ka, ke amambesh yegaba. Baabska ke amamba yegaba, yaabiskis yires gamba ka, ke baabska bayin ka atsamba teno. Otu atsinte, gansu atsamba, uyzu atsamba, zungu atsamba. E yara yaabiskiso kizabano kaybano, ke i kaka kizabano, i kayba ya nogno atsinte. Ke ikishu yegagata. Yete maara kemte. I wuqite gem. Ishu waqa gata. Gebzu atsinte, gebzu wopwa. Geegu saba. Sanada tiitin. Degish yiri yeta atsaba. Degin komtete, yiri ats. Kosh somba umambash potu, utu kiza. Uqu qishite umambash otu kiza. Kosh somba gansu kiza gem. Yes, occinte qayte. Geegu saba, sanada tiitin. Sanada bata. Sheenu ba nogu kiza gato. Geena siyaabskis tatsambesho geena yaab atsin. Nogu tatsun te qayo kata. Umxamba. Wobxamba. Yes ka umte qayte. Do gedin kaybateno. Biyaca kaybateno. Do ismullaka, isnaka, ismullaka qayte. Kase abo kasambachi yaabiskiso kaste. Totsa yaabiskiso kalminte, tatsa tatsinte. Ootun shokka bana, ashku umte kya qaba yaaba, soqamba yaaba, bu ata atsinte, soqte, hayte. Biyara siyaaska, neeruka, neeruka, qaaluka itsin, yeesana wobnte. Geena siyaabski diirusinte qayte. Kaddu ayqwa, ta ayqwa, issi hayngteno, naakis hayngizabo. Go, 6 saatu sana gata, iyaabiskis teene gem doki bateno. Naakis inte gegem. Te gegemte ahish ayin. Do te gambeshin pooto. Do te gambeshin pooto. Gemte ay dagata. Godin atsaba oytneo. Uyziyo akurush, ganso akurush, zungo akurush, kizabana komete. Degin na miyata kixaba zegita. Yes iso qiizana atinte. E magiskis te gizaba, kututeno gizaba. Naakis na yaabiskis taarika yiiteno. Qaqaba ka kustenta sabaka, yeso che do oytn bara yeki bateno. Shaaga ka atusinte itui saskamba wosu kizagata. Itma hambatenta. Oytin baarashi shaaga tik wuqamba ya, ikis kizagato. Naakis na iqwatsana. Kottinte, shaaga ik wuqambasho. Watsan sansamba, gishinte komte qaqonit. Gishin bata shishko kibateno, gishin ga kyaaso utno kibateno, naakso utno kiban, gishin gezaba nogu shishko akuro kibateno. Be ikish iyaabiskis utnaba kutuka, shaaga kis wuqambesh teno mahamba. Xuus degiyo, xuus na quxinte qayte, nashak teqone, xuus bata kizaba, xuus dode yeto. Giza kiza bateno, saato kiza bateno, saato sano kibateno. Yetus na niskinte, yetus no niskinte, mashamka kiyas diyaina kiyamte, yeska nashati tegambesho, watsan sansamba. Atinse abiskiso, kesi abiskis akuris, ekiskis kizabana, gizana tiitinte, shaaga kaayo kibateno, naakis naaz sport kizaba is akuragata, gishinka ye kizaba, nogu shishko akuro kibateno, naakis geena siyaabiskis xusuka kutaka, degin olunte, ikish komte gambesho, watsan sansambateno. Utatabaka wogustaba naayedu programana, aidut batakite akmba yaabe. Do hasi ziyaza itkishi potsin kite naakis akmba programana, nisku batatono, do inke amkiba. Haqmaba programana, Bozus kana Belacho Zelleq itkis kadante akmba akurabaka. Michasa qaysuka, Salamne Bahir na kadante genchuno atsinkite, ngibus qakiza. Programa sas markinka woka, itkis yafa isfotan besho, Kafi ya barkuskis televizina diyanka achu boskiso, basqa kite, kis yafa hashtu kuba genchuno atsinkizaba kisteno. Do haqma, Habtamu Mengesh, naakis bozu akurte, yete getinteno, do na isaruskis shaaga bata ushkush amkiba, programas bata isiskiba, tasu ushatsimbesh. Ya suwogna atsin kite, naakis kadante nisku ka itkis fota besh, ya suwogna atsimba naakis teno. Qahaba naayedu programa kadante itkis akuran besho, woguska atulsumba na teno. Paykin naakis qwa ya shakuris.